Kơkuh mơ̆n ƀing khăp mơ̆ng yơ̆ng tơi mĕt wa. Mơ̆ng tơ anai jing tơlơi pơdah đĭ čang ta mơ̆. Mơ̆ng tơlơi ră ruai đĭ tơlơi phrâo ñam. Yua ơi adai, tơlơi hơbĭt pô lĕ hlâo. Anŭn yơh, čang ta mơ̆ thâo. Tal sa. Tal dua dơ̆ng. Čang ta mơ̆ thâo. Ơi khua mơčăm, ơi adai tơ pit ñu. Anŭn yơh, pơkŏn tơlơi brơi ñu. Ngă khua, lŏn čar, ană, čư̆ čar, kơ mơta. Anŭn yơh, tơlơi pơdah anai, ră ruai anai, jing tơlơi ñu ƀuh hmâo sĭt. Pô lĕ hlâo, ñăp hmâo sĭt. Pô lĕ hlâo, ñu lĕ ơi khua mơčăm hmâo sĭt. Či mơ̆ ih plơi pơruă anai, ta čang rơmang nao pơ anăp. Ta kơ ƀơ̆ng dơ̆ng, tơlơi ñu ră ruai anai, jing kơ brơi lĕ pô. Wa ñu anai, ră ruai ƀĕ yơ̆ng tơi ta čang mơ̆. Mơ̆ng hlâo kơkuh bơni kơ ơi adai, kơkuh bơni. Anŭn lăng gah lŏn tơnah ta hŏ. Anai kơ ră anŭn, ñu ƀuh gah anŭn. Gah arăng wing wơ̆n dơ̆ng, gah yang sat ngă dơ̆ng. Anŭn kơ čang lĕ ƀing yơ̆ng tơi ta. Pô lĕ hlâo anŭn jing sĭt. Arăng wing anŭn dŏ mơ̆ng plơi anai. Truh anai ñu hmâo kơ ôh. Yua kơ ñu wing hơblan tơ wơ̆t kơ wơ̆t anŭn. Rih, rih, ƀĕ tah blŏk anŭn. Anai ih, ôr bôr kơ ai, ôr bôr tăm sĭt grit kơ lê, kơ grit kơ čăn ƀĕ pañ mơ̆n. Ƀu dŏ anŭn ñu djai yơh, leh, ih, ñu dŏ tah. Mơ̆ng pô ñu tơ̆ng wing wơ̆n ñu, ñu ôr bôr. Mơ̆ng Việt Nam anai. Hơkrŭh tŏ Thái, čing kơ pô hŏ, kơ pô ƀlŏr, kơ ñăp, kơ dŏ hrŏm. Lĕ anŭn yơh, trong năm 2018 dih. Klik năm mươi, truh 2020 anŭn, mơi biă. Sang klik kơyŭ lăng ñu, tôm tal yơh. Pha lăng pơgang ƀôdah kơyŭ lăng ñu, ƀu thâo suaih, ƀu thâo suaih. Lăng biă kơ ñu tơ̆ng nao sang pơgang, ƀôdah gah, yua gah UN. Kơyŭ nao pơgang gah UN, UN ƀu pha ƀu thâo suaih ôh. Nao pơgang sa čô dơ̆ng, gah sa čô gah Đài Loan. Ru văn phòng Đài Loan, dŏ pô tơ̆ng, dŏ pô čar Thái anai. Tôm tal yơh, kơyŭ lăng ñu lăng ƀu thâo suaih ôh. Pơpă ta ƀuh, anŭn ta ƀuh ră dơ̆ng. Dơ̆ng tep dơ̆ng, ñu nao sang pơgang ñu nao Thái, nao sang pơgang, nao sang pơgang tĕ. Kơyŭ, ƀôdah ta čơlum, ƀôdah ñu jrao nanao, nanao. Ƀu thâo ƀuh ôh, čing mơta kơ ƀuh, kơ kơyŭ ñu tôm wơ̆t tôm tal yơh. Dŏ ñu wing rơrih ƀơi anŭn. Kơyŭ ngă mơ̆ng xe ƀơi lăng, kơyŭ ngă pơ̆n pơ̆n, kơyŭ ngă xe, kơyŭ ngă pơ̆n. Kơyŭ nao, kơyŭ nao tơ̆ng hlơi, kơyŭ an Thái, Thái kơyŭ yơh. Kơ ñăm kơyŭ, ñăm ñăm, ñăm lĕ, čŏh, ñăm čŏh lĕ. Ada nao wơ̆t, hŏng găn kơ wơ̆t. Pơlăng lăng. Lăng anŭn, tơdah lĕ pô lĕ hlâo, yang sat, ñu tip suaih mơ̆n lĕ. Thim thâo suaih, thâo suaih. Yang ngă ñăm kơ, dŏ hơbĭt yơh, khua yang kơ dŏ hơbĭt kơ ñu tip suaih. Anŭn ta ƀuh đeh dơ̆ng. Tơdah lĕ pô lĕ hlâo yang sat. Ñu kơnơ̆ng tơrai nanao, anŭn ta sat anŭn. Yơh, yơh, yơh. Ñu kơnơ̆ng pơdjai nanao ta đôč, ngă ta tơ̆ng rŏ nanao, sŏk lĕ kơt kă pơdjai đôč. Lu mơnuih mơ̆ng anai mơ̆ng truh anai, yơh mơ̆n. Yơh, yơh. Anŭn ta ƀuh sĭt. Yang sat, sĭt ta ruă ñu ruă hă yơh. Sĭt ta duăm ñu duăm hă yơh. Ñu ƀu thâo lĕ tơ̆ng suaih ta, ta ƀuh lĕ. Tơdah lĕ thâo suaih anŭn lĕ. Ta Thái anŭn, yơ̆ng tơi, ñu kơtang yơh, pơgang. Pơgang anŭn ƀu kơ̆ng, huai sĭt. Ta ƀuh lĕ. Pơgang tơ̆ng ƀu dăp tơ̆ng, ta pơgang rơ̆k đŏk, pơgang jĕt, ñu sĭt yơh tơ̆ng. Hai. Tơma pơgang wing wơ̆n ñu leh yơh, tơ̆ng map yơh. Yơh tơ̆ng ñu hmâo mơ̆ng ơi yă ñu anŭn. Ñu hmâo mơ̆ng ơi yă ñu tơlơi ƀu gêh ñu ƀă ƀô̆ thâo, pơtăp mơ̆ng ơi yă ñu thâo. Ƀu thâo hai, ƀu thâo sa. Tơ̆ng sa čô pô lĕ hlâo anŭn yơh kơ ñu. Tơ̆ng mơ̆ng yơh kơ ñu tháng 3. Truh anai anŭn ñu hmâo năm blan. Mơ̆ng tháng 3 anŭn truh anai anŭn. Hmâo năm blan yơh. Năm blan, sa blan yơh, yơ̆ng tơi. Ƀu đeh dơ̆ng. Ƀu hmâo wing dah. Ƀu hmâo wing dah. Ăt ñu ƀơ̆ng ñăm bui tơ, ƀơ̆ng tơ. Ñu ƀu hmâo wing bui bui dah. Anŭn ta thâo đeh dơ̆ng. Lĕ tŏ tui dơ̆ng. Ñu ta kơ ta, ta čen ta lơi yơh. Tŏ tui dơ̆ng. Ƀing arăng hmâo tơlơi soh. Ñu lĕ ƀu hmâo tơlơi soh. Ñu hăng ngă. Kơ ñu nao yua kơ pô lĕ hlâo. Pô lĕ hlâo yua kơ ñu kơ̆ng kơ̆ng ƀuh. Ơ ƀuh mơ̆n. Ñu ƀuh. Ơ, lu. Ta ñu čăm mơ̆ng jơlan ƀu ƀuh yơh. Tal sa ñu ƀuh, ñu jơlan čô. Semua ta lĕ kơ tin hŏ. Tal dua, ñu jơlan dua čô. Ƀing ƀăng kơ ƀuh, pơhnal. Klâo čô hơwơ̆t ñu, hơwơ̆t ñu jơlan. Ƀuh ƀih. Anŭn yơh, kơ ngŏ weh. Kơ ngŏ čăp. Ơi khua mơčăm. Kơ mơră rơi biă, biă tơ̆ng wai hŏ. Tơ̆ng mơ̆ mơ̆ dơ̆ng. Ơi khua mơčăm dơ̆ng. Ka, tơkan ôh, nao pơ ană kơ čar Prăng. Ơi ñu lĕ hlâo lĕ. Ñu lĕ kơ ơi khua mơčăm nao pơ čar Prăng. Ñu lĕ. Ñu lĕ anŭn hmâo mĭn. Khua pơtô, ƀlŏr, ñu lĕ dua čô. Ñu tơ̆ng nao. Ơ, huai ôh, ñu lĕ. Ƀing ană ơi găn lĕ. Ơ, huai ôh, ñu lĕ. Sĭt kơ mă, kơ kơ̆ng anŭn, hlơi ƀu hă nao. Ră hơnăl thâo lĕ, pô čar Mi tơ kơ pơjing đĭ, hơnăl čar Prang hơi. Nao čar Prang hơget, pô kơ pơjing đĭ, phat kơ đĭ. Ơ, tơpă lah. Jing lĕ anŭn, kơ tai, ƀu brơi jing ôh, jing ôh mơ̆ tơ jing ôh. Anŭn yơh, jing mơčăm mơ̆ anŭn. Anŭn anai kơ ƀuh ngŏ, kơ ƀuh ngŏ, čik kơ mă. Ñu, anŭn pô lĕ thâo lĕ anai. Anŭn yang tai kơ đa đa, anŭn wa ñu đa đa. Anŭn kơ tơmĭ pih đa, yang tai wa ñu đa đa pơtă. Mơ̆ng anŭn, jing lĕ anŭn mơ̆ng mơi pih kơ anai lĕ.